Nah, babulik pulang lawan ulun, Rudi Restu Bumi, ya kalo leh, hei. Nah, batamuan pulang kita di siaran langsung Facebook atau media sosial. Nah, di sini ulun handak bakisah pulang, sanak ai. Nang bajudul Hutang Manahun, ya kalo. Hutang Manahun. Jadi, kisahnya ni ada pemuda nang bangaran Imis lawan Udin. Nah, jadi nang ngaran Imis lawan Udin jangan tasinggung lah, ini hanya kisah belaka, ya kalo. Imis lawan Udin ini biasanya bahutang di warung Acil Inur. Kanapakah pas rahat bamakanan tadi, langsung haja bapadah pada handak malunasi kaytu nah. Hutang nang lawas banar, hutang manahun. Lawan Acil Inur nih, di warung Acil Inur nih aur makan tapi bahutang. Dan hutang nang itu sudah satahun. Sudah satahun kada sing bayaran. Jadi, habis makan si Imis nih bapadah lawan Acil Inur. Kami sabujurnya, Cil ai, nih baduit haja pang. Tapi maksudnya nih handak bagayaan haja, jadi kada mambayari hutang anu pian, aur bahutang haja salama satahun. Jadi kisahnya manggayai haja. Jadi ujar si apa ngarannya, ujar Udin, "Iih, bujur, Cil ai. Kami nih sabujurnya ada haja duit, cuma kada hakun kada mambayari, kaina bila satahun haja hanyar mambayari hutang." Jadi takajut ai si Acil Inur nih teh han mandangar kisah si Imis lawan Udin tadi. Sakalinya baduit haja urangnya, tapi bahutang makan. Nah, jadi purun banar, jar Acil Inur, ikam badua nih. Sampai satahun hanyar haja handak bayar. Nah, jadi jar si Udin, "Nah, maka dari itu ulun minta maaf, Cil ai. Nya di sini kami badua nih handak bayar hutang. Handak bayar hutang. Handak malunasi," jar jua, jar Imis nih, "handak malunasi." Nah, jadi jar Acil Inur nih manyahuti, "Iih, bagus ai ikam malunasi. Jadi kada lapah lagi aku badangkak mangamihi makanan ikam badua tuh selama satahun nih." Rupanya Acil Inur nih mangamihi lawan makanan nang badua si Udin lawan Imis nih, dikamihi sidin. Bila si Udin lawan Imis ka warung, handak makan, nyata sudah bahutang. Badangkak sidin mangamihi. Aduh, jangan lagi, Cil lah, kaya itu lah. Kena urang banyak maniru kena. Mun kada kawa handak bahutang ka warung balalu dikamihi, ha? Iih, jangan lagi, Cil lah, kaya itu. Nah, jangan ditiru kaya itu lah gawian. Nang bahutang jua mun pacang handak makan bahutang, baik paraya kaytu nah. Bagawi bujur-bujur. Lawan jua nang ampun warung jua jangan sampai mangamihi ka makanan, kada baik makanan dikamihi. Nah, itu pasannya. Ulun kada panjang-panjang lagi kisahnya nih. Ulun handak mentes banar ai sabarapa banyak kaytu nah pemirsanya mandangarakan kisah ulun nih. Kisah bahasa Banjar ulun nih, ya kalo. Bila rami haja, alhamdulillah, ya Allah lah. Nah, jadi kada sambarang kisah kaytu nah. Ada nasihat jua di dalamnya kaytu, ya Allah lah. Mungkin kaina kita akan bapandiran masalah lain. Ulun ada nang handak ulun takunakan masalah bahasa-bahasa Banjar. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.